Bahasa Maluku ka seng. He ana-ana, be mo bilang, balap tu susah, seng gampang macam sorang bicara. Dolo be pertama latihan di Aer Bulu Bawang, bapa kami black and tetong, itu tong jamping akar-akar nangka, salah bele mo mampos. Se tau, jarang blakang tu megang ancor. Be mo bilang par mama dong di rumah, ingatang, kau bawa motor tu musti plang-plang, jang kasi seng kanan belok ka kiri, seng kiri belok ka kanan, lo tlama mampos. Weh, maksudnya bet salah apa? Bet seng salah apa-apa, ana Madrid sandiri yang seng sanang deng beta mo. Ini Donald dia kira dia sapa? Masa itu setang bisa jadi presiden? Kimai, dia beta paling falep. Kimai. Oi, Claude, kapan katong ketemu di Modrer lagi, man? Su lama. Apa? Seng tau. Modrer. Eh, coba ngaseng tau, nanti orang musti lihat, hitam badaki. Ya, masih Cristiano Ronaldo, masih membawa bola, dan masih mau ingin melewatkan sesuatu, dan dia lolos, dan masih tendangan, oh, tendangan suanggi! Inilah dia, Cristiano Ronaldo. Kita melihat dia membuat gerakan. Ancor e, ancor e. Beta seng tau lai bagemana ini. Barang katong talalu baterek orang-orang Blanda e. Makanya katong dapa hukum karma kaya bagini ni. Paling bodo barang e, katong talalu baterek e. Manyasal e, beta paling manyasal e. Seng dapa lolos Piala Dunia e. Hei, tunggu dulu. Ko sapa? Oi, jang batanya-tanya. Hei, kenapa? Oi, tunggu dulu, aku musti bayar dulu, kimai. Itu besar. Apa? Besar sekali, Tuhan Allah. Endek, Endek, tunggu, Endek. Kanapa lai? Kayanya se lupa angka se pu ini ni. Apa? Kartas? Oh, ini sa. Beta kira kata apa lai? Angka barsi sudah. Ya sudah ni. Ana mau satu ni. Buta huruf sama. Sapa suruh komong kas abis akang? Seng, tadi PRC datang lalu dong ambil akang. Lah sapa suruh se kasi? Ngalah Krep, ose biasa saja. Ose ni biking katong dua kaya apa saja ose ni. Iyo, batul. Beta PRC, barang kamu rasa bagaimana? SpongeBob, kenapa se seng bilang kata dong ada belakang pintu? Se pi kaluar sana, pi kaluar. SpongeBob, se kanapa? Krep, jang mara beta. Tadi beta taru situ, tapi dong ambil akang, uang alai. Tapi itu sopi bercampur deng obat Cina. Obat Cina? Tenang, kalau obat Cina beta ada akang pung buku ni. Akang ini, bawang merah, bawang putih, kacang panjang, paku 6A deng 6C. Eh, tapi jam begini toko su tutup. Hei, Pace. Kenapa? Kau tahu tadi saya beli Fanta orange tapi kosong. Baru kau beli apa? Fanta lobang.